မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ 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 ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းလႄႈ တႆးၵေႃႉႁၵ်ႉၼပ်ႉထိုဝ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ဝၼ်းလီၼႃႇ ပဵၼ်ဝၼ်းလီဝၼ်းမျၢတ်ႈ ယၢမ်းလီယၢမ်းမျၢတ်ႈ မင်ႇၵလႃႇလီမင်ႇၵလႃႇမျၢတ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၶိုၼ်းမႃးတွၼ်ႈတၢင်းႁူႉ မိူဝ်ႈၼႆႉ မီးပီႈၼွင်ႉတီႈယူႇတီႈပၢင်လူင်ၼႃႇ ပီႈၼွင်ႉယူႇတီႈပၢင်လူင် ထူဝ်းမႃးဝႃႈ ၶူးမိူင်းလီၼႃႇ ႁဝ်းၶႂ်ႈလႆႈပိူဝ်ႇ ၶႂ်ႈလႆႈမၢႆၾူင်း ၶႂ်ႈလႆႈၼမ်ႉပၢတ်ႈၾူင်း မဵဝ်းဢၼ်ၵႃႉၶၢႆလီၶႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၶၢႆၼႃႇ ၶၢႆၶူဝ်းၼႂ်းၵၢတ်ႇ ႁႂ်ႈၶၢႆလီၵူႈဝၼ်းၵူႈဝၼ်းၼႆႉ ႁဝ်းတေလႆႈၸႂ်ႉမၢႆၾူင်းၸိူင်ႉႁိုဝ် ၸႂ်ႉၼမ်ႉပၢတ်ႈၾူင်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၼေႃႈ ၶဝ်ထူဝ်းမႃးထၢမ်။ မၢင်ၵေႃႉၵေႃႈ ၶဝ်ထၢမ်ဝႃႈ ပပ်ႉဢၼ်လုင်းသြႃႇ ၶူးမိူင်းလီႁဵတ်းဢွၵ်ႇၼၼ်ႉ ႁဵတ်းႁိုဝ် သိုဝ်ႉၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ထူဝ်းမႃးထၢမ်ၼႃႇ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶႃႈတေလၢတ်ႈၵႂႃႇ တွၼ်ႈတီႈလင်ၼႃႇ။ သိုဝ်ႉၸိူင်ႉႁိုဝ်ဝႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ် ႁဝ်းတွပ်ႇၶေႃႈၵႂၢမ်းဢၼ်ဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉတီႈၶၢႆၶူဝ်း ႁႂ်ႈၶၢႆလီၵူႈဝၼ်းၵူႈဝၼ်းၼႃႇ ႁႂ်ႈလႆႈၶၢႆၼမ်ၼမ်။ ဢၼ်ထူဝ်းမႃးထၢမ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတေတွပ်ႇ ဢၼ်ထူဝ်းမႃးထၢမ် ဢၼ်သိုပ်ႇၾူင်းမႃး ဢၼ်သိုပ်ႇသၢႆမႃး လွင်ႈၶၢႆၶူဝ်းၼႆႉ ဢွၼ်တၢင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် သင်ဝႃႈၵႃႉၶၢႆ ဝႃႈၶၢႆၶူဝ်း ၶၢႆသင်ၵေႃႈလႆႈ လွင်ႈတၢင်းၵႃႉတၢင်းၶၢႆ ၵုၼ်ႇၵႃႉတၢင်းၶၢႆ ၶၢႆတၢင်းၵိၼ်တၢင်းယမ်ႉ ၶၢႆလွင်ႈဢႃႇႁၢၼ်ၵၢၼ်ၵိၼ် လွင်ႈၵိၼ်တၢင်းယမ်ႉ လွင်ႈ ၽၢႆႇတၢင်းၵိၼ်တၢင်းယမ်ႉလႄႈသင် ၽၢႆႇသူတ်ႉလႄႈသင် ၽၢႆႇၼုင်ႈၽၢႆႇဝႆလႄႈသင် ၽၢႆႇၸႂ်ႉၽၢႆႇတိုဝ်းလႄႈသင် ၵႃႈပဵၼ်ၶိူင်ႈၶူဝ်းၶၢႆၵူႈမဵဝ်းၵူႈမဵဝ်းၼၼ်ႉ ၸႂ်ႉၼမ်ႉပၢတ်ႈၾူင်းၸိူဝ်းၼႆႉ ပေႃးၸႂ်ႉၼမ်ႉပၢတ်ႈၾူင်းၸိူဝ်းၼႆႉ ၶၢႆလီၶႃႈ။ ၶၢႆလီၵူႈဝၼ်းၵူႈဝၼ်းၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် တႅမ်ႈဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵၼ်ႇတေႃးၶႃႈ ၵၼ်ႇတေႃးၶႃႈ တႅမ်ႈဝႆႉၶႃႈ။ ပေႃးတႅမ်ႈယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၵႂႃႇႁႃသိုဝ်ႉ ၼမ်ႉပၢတ်ႈၾူင်း ဢၼ်မိူၼ်တီႈၶႃႈလၢတ်ႈမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၼမ်ႉပၢတ်ႈၾူင်းၼႆႉၼႃႇ မၢႆၾူင်းၼႆႉ ပေႃးမီးမၢႆၾူင်းၸိူဝ်းၼႆႉ ၵႃႉၶၢႆလီ မီးငိုၼ်း လႆႈငိုၼ်းလီ မေႃဢုပ်ႇမေႃလၢတ်ႈၼႃႇ ပဵၼ်ၵူၼ်းဢႃႇရူမ်ႇလီ ပဵၼ်ၵူၼ်းၸႂ်လီ ပဵၼ်ၵူၼ်းၸႂ်လီ မေႃယုမ်ႉမေႃၶူဝ် မေႃၵပ်းသိုပ်ႇၵူၼ်း မေႃလၢတ်ႈတေႃႇပိူၼ်ႈ မေႃၵပ်းသိုပ်ႇပိူၼ်ႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ၸႂ်ႉမၢႆၾူင်းၸိူဝ်းၼႆႉ ႁဵတ်းၵၢၼ်ႁႃငိုၼ်းၼႃႇ ၽၢႆႇၵႃႉၶၢႆ ၶၢႆလီၵူႈမဵဝ်းၶႃႈဢေႃႈ။ တႅမ်ႈဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၢႆၾူင်း ၼမ်ႉပၢတ်ႈၾူင်း ၽၢႆႇၵႃႉၶၢႆၶႃႈ။ 22 ၼႃႇ 22၊ 24 24၊ 42 42၊ 26 26၊ 62 62၊ 44 44၊ 46 46၊ 64 64၊ 56 56၊ 65 65၊ 66 66၊ 29 29၊ 92 92 ၼေႃႈ။ ၼမ်ႉပၢတ်ႈၾူင်းၸိူဝ်းၼႆႉ ၸႂ်ႉၼႂ်းၾူင်းႁဝ်းၼၼ်ႉ ၸႂ်ႉပဵၼ်မၢႆၾူင်းႁဝ်းၼၼ်ႉ ၸႂ်ႉၼမ်ႉပၢတ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ မီးငိုၼ်း မီးငိုၼ်း မီးမဵတ်ႉတႃႇ မီးမဵတ်ႉတႃႇ ႁႃငၢႆႈ ႁႃငိုၼ်းငၢႆႈ ႁႃၵိၼ်ငၢႆႈ ႁႃငိုၼ်းလႆႈငၢႆႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းမီးငိုၼ်းမီးၶမ်းၼမ်ၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၶႃႈ ၶူးမိူင်းလီ တေမႃးလၢတ်ႈၼႄ တီႈပွင်ႇမၼ်းဝႃႈ 22 ပွင်ႇဝႃႈႁိုဝ်ၼေႃႈ။ 22 ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ လီႁၵ်ႉၼႃႇ၊ ပဵၼ်ၵူၼ်းလီႁၵ်ႉ၊ ႁၼ်ယဝ်ႉၵေႃႈလီႁၵ်ႉၼႃႇ။ မိူၼ်ႁိုဝ်ၼႃႇ 22၊ မိူၼ်မွၵ်ႇၼိၼ်းသီႇ၊ မိူၼ်မွၵ်ႇၼိၼ်းသီႇ ဢၼ်ႁၢင်ႈလီႁၢင်ႈလီၼၼ်ႉၼႃႇ။ မွၵ်ႇၼိၼ်းသီႇ။ မွၵ်ႇၼိၼ်းသီႇၼၼ်ႉ ႁၢင်ႈလီ လီ၊ ၽႂ်ႁၼ်ၵေႃႈဝႃႈ မွၵ်ႇၼိၼ်းသီႇႁၢင်ႈလီၼႃႇ။ 22 ၼႆႉ မိူၼ်ၼၼ်ၶႃႈ၊ 22 ၼႆႉ လီႁၵ်ႉၼႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈလီႁၵ်ႉလႄႈ ႁႃငိုၼ်းလႆႈလီ၊ ၵႃႉၶၢႆလႆႈလီၼႃႇ။ 22 ၼႆႉ မိူၼ်မွၵ်ႇၼိၼ်းသီႇ ဢၼ်လီႁၵ်ႉၼႃႇ၊ မွၵ်ႇၼိၼ်းသီႇ ႁၢင်ႈလီႁၢင်ႈလီၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ 24 42၊ 24 တင်း 42 ၼႆႉ တၢင်းႁၵ်ႉလီ၊ ၵၢၼ်ငိုၼ်းလီ၊ ပၢႆးတၢင်းႁၵ်ႉလီ၊ ပၢႆးတၢင်းၵၢၼ်ငိုၼ်းလီၼႃႇ၊ ပၢႆးမၢၵ်ႈမီးလီ၊ ၽၢႆႇတၢင်းႁၵ်ႉၵေႃႈလီၼႃႇ၊ ၽၢႆႇတၢင်းႁၵ်ႉလီ၊ ၽၢႆႇၵၢၼ်ငိုၼ်းၵေႃႈလီ ၼႃႇ။ 24 42 ၼႆႉ တၢင်းႁၵ်ႉလီ ၵၢၼ်ငိုၼ်းလီ၊ လီတင်းသွင်မဵဝ်း၊ မေႃဢုပ်ႇမေႃလၢတ်ႈ မေႃယုမ်ႉ မေႃၵပ်းသိုပ်ႇပိူၼ်ႈ။ 26 62 ၼႃႇ၊ 26 62၊ လၢတ်ႈသင်ၵေႃႈ ပဵၼ်ငိုၼ်းၼႃႇ။ သူပ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၵၢၵ်ႇသေႃးငိုၼ်း ၵၢၵ်ႇသေႃးၶမ်း၊ သူပ်းၼႆႉ ပဵၼ်သဵၼ်ႈတၢင်းဢွင်ႇမႅင်ႇ ၼႂ်းၽဝၸၢတ်ႈပၢၼ်ၵူၼ်းႁဝ်း။ ၸၢတ်ႈပၢၼ်ၵူၼ်းႁဝ်း ၽႂ်လႆႈမေႃလၢတ်ႈၼႃႇ၊ ၵႂၢမ်းတႆးပိူၼ်ႈဝႃႈ မေႃလၢတ်ႈပဵၼ်သထေးၼႃႇ၊ ၽႂ်မေႃလၢတ်ႈပဵၼ်သထေး၊ မေႃဢုပ်ႇမေႃလၢတ်ႈပဵၼ်သထေး၊ မေႃၵပ်းသိုပ်ႇပိူၼ်ႈ၊ မေႃယုမ်ႉတေႃႇပိူၼ်ႈ၊ မေႃၶဝ်ႈၸႂ်ပိူၼ်ႈ၊ မေႃႁူႉပွင်ႇၸႂ်ၼိူဝ်ပိူၼ်ႈၼႃႇ၊ မေႃႁဵတ်းၵေႃႉပိူၼ်ႈ၊ မေႃဢုပ်ႇမေႃလၢတ်ႈ၊ မေႃၸွမ်းလူမ်းပိူၼ်ႈၼႃႇ၊ ဢမ်ႇၶတ်းလူမ်းပိူၼ်ႈၼႃႇ၊ မေႃၸွမ်းလူမ်းၼႃႇ၊ မေႃၸွမ်းလူမ်းပိူၼ်ႈ ပေႃးၼႆတႄႉ မၼ်းတိုၼ်းပဵၼ်သထေး။ ပေႃးၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်း 26 62 ၼႆႉ မၼ်းပၼ်ႁႅင်း၊ မၼ်းမီးထၢတ်ႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈမေႃဢုပ်ႇမေႃလၢတ်ႈ၊ လၢတ်ႈသင်ၵေႃႈ ပဵၼ်ငိုၼ်းပဵၼ်ၶမ်းၼႃႇ။ 26 62 ၼႆႉ လိၼ်ႉငိုၼ်းလိၼ်ႉၶမ်း သူပ်းငိုၼ်းသူပ်းၶမ်းၼႃႇ။ မေႃလၢတ်ႈမေႃၸႃ လၢတ်ႈသင်ၵေႃႈ ပဵၼ်ငိုၼ်းပဵၼ်ၶမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ 44 ၼႃႇ၊ 44 ၼႆႉ မေႃလၢတ်ႈမေႃၸႃ မေႃႁေႃးမေႃပျေႃးၼႃႇ၊ ႁေႃးတြႃးၵေႃႈလႆႈ၊ ႁေႃးလိၵ်ႈႁေႃးထမ်းၵေႃႈလႆႈ၊ သင်ႇသွၼ်ပိူၼ်ႈၵေႃႈလႆႈ၊ ဢုပ်ႇၼမ်ၼမ်ၵေႃႈလႆႈ၊ ဢုပ်ႇပဵၼ်လၢႆၸူဝ်ႈမူင်းၵေႃႈလႆႈၼႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ 44 ၼႆႉ ပဵၼ်ထၢတ်ႈ ပၼ်ႁႅင်း ၽၢႆႇမေႃလၢတ်ႈမေႃၸႃၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ၊ မေႃလၢတ်ႈမေႃၸႃၶႃႈၼေႃႈ။ 44 မေႃလၢတ်ႈမေႃၸႃၶႃႈ။ 46 ၼႃႇ၊ 46 64၊ ပေႃးၽႂ်ယူႇၸမ်ၼႆၵေႃႈ ၵျေႃႇၸႂ်သိူဝ်းၸႂ်ၼႃႇ၊ ၽႂ်ယူႇၸမ်ၵေႃႈ ၵျေႃႇၸႂ်သိူဝ်းၸႂ်။ ပေႃးၽႂ်မႃးဢုပ်ႇမႃးတိုင်ႇပၢင်ႇၼႆၵေႃႈ မေႃလၢတ်ႈႁႂ်ႈၵူၼ်းၵေႃႉၼၼ်ႉ လႆႈတၢင်းႁူႉ လႆႈတၢင်းၵတ်းၸႂ် လႆႈတၢင်းသိူဝ်းၸႂ် လႆႈတၢင်းမူၼ်ႈၸႂ်ၼႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ 46 64 ၼႆႉ 4 မေႃလၢတ်ႈမေႃၸႃ၊ 6 ပဵၼ်ၵူၼ်းမီးသိလပႃႉ ပိင်ႇၺႃႇ ဢၼုပိင်ႇၺႃႇ ပၢႆးမွၼ်း ပၢႆးမွၼ်းၵူႈမဵဝ်း ၵူႈမဵဝ်းၼႆႉ တူဝ် 6 ၼႆႉ မေႃလၢတ်ႈ မေႃႁႂ်ႈတိုင်ႈ မေႃလဵတ်းတိင်ႇ မေႃႁွင်ႉၵႂၢမ်း ပိင်ႇၺႃႇ ဢတ်ႉထရသ 18 ပိူင်၊ မေႃႁေႃး မေႃပျေႃး မေႃတႅမ်ႈ မေႃလင်ႇၵႃႇၵပျႃႇ မေႃတႅမ်ႈဝွၵ်းတႅမ်ႈၸိူင်း မေႃဢုပ်ႇမေႃလၢတ်ႈ မေႃႁူႉၸႂ်ပိူၼ်ႈ မေႃၸွမ်းလူမ်းပိူၼ်ႈ မေႃၸၼ်ၸႂ်ပိူၼ်ႈမႃးၼႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ် တူဝ် 6 ၼႃႇ မီးထၢတ်ႈပဵၼ်ႁႅင်း ပၢႆးမွၼ်း၊ တူဝ် 4 မေႃလၢတ်ႈမေႃၸႃ။ တင်းမေႃလၢတ်ႈ တင်းထၢတ်ႈပၢႆးမွၼ်း မႃးယူႇတီႈလဵဝ်ၵၼ် မႃးၸူးၵၼ်။ ပေႃးမႃးၸူးၵၼ်ၵေႃႈ ပေႃးပွင်းၵၼ်သွင်တူဝ်ၼႆႉ ၽႂ်ယူႇၸမ်ၵေႃႈ ၵျေႃႇၸႂ်သိူဝ်းၸႂ်ၼႃႇ။ ၵူၼ်းတီႈမီး 46 64 ၼႆႉ ၽႂ်လႆႈယူႇၸမ်ၼႆႉ ၵျေႃႇၼႃႇၼႃႇ။ ၽႂ်မႃးယူႇၸမ်ၵေႃႈ ၵျေႃႇၼႃႇ။ ၵူၼ်းၽႂ်မႃးယူႇၸမ်ၵေႃႈ ၵျေႃႇၼႃႇ။ ၵျေႃႇၸႂ်သိူဝ်းၸႂ်။ 56 65 ပဵၼ်ၵူၼ်းမီးပိင်ႇၺႃႇၼႃႇ၊ ပဵၼ်ၵူၼ်းမီးသတိပိင်ႇၺႃႇၼႃႇ။ သတိ ပၺ်ႇၺႃႇ မီးသတိ၊ သတိၼႆႉ ဢမ်ႇလူင်ဢမ်ႇလိုမ်း။ ပၺ်ႇၺႃႇ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ မေႃထတ်းသၢင်၊ မေႃၶိုင်မေႃပွင်၊ မေႃႁဵတ်းမေႃသၢင်ႈ၊ မေႃၸဵၼ်းၸႃး၊ မေႃဝၢင်းၽႅၼ်၊ မေႃပူၵ်းပွင် ၽဝႃႉၸၢတ်ႈပၢၼ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ႁႂ်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉပၺ်ႇၺႃႇၼႃႇ၊ ပၺ်ႇၺႃႇ ၵူႈမဵဝ်းၵူႈမဵဝ်းၼႃႇ။ 56 65 ၼႆႉ မီးငိုၼ်းမီးၶမ်း၊ ပဵၼ်ၵူၼ်းမၢၵ်ႈၵူၼ်းမီး။ မၢႆၽူင်းၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼၼ်ႉ၊ ၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်းၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼၼ်ႉ ပေႃးမီး 56 65 ၼႃႇ၊ တေႃႇၸူဝ်ႈသၢၵ်ႈၵၼ်ၼႆႉ တိုၼ်းပဵၼ်သထေးၼႃႇ၊ ပဵၼ်သထေးၵေႃႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းမီးဢႃႉၼေႃႈ၊ တိုၼ်းၽၢၼ်ဢႃႉၼႃႇ၊ ပူၼ်ႉတၢင်းၽၢၼ်ဢႃႉ၊ ပူၼ်ႉတၢင်းၽၢၼ်ဢႃႉ၊ တိုၼ်းၽၢၼ်ၼႃႇ။ ပေႃးၽႂ်မီး 56 65 ၼႆႉတႄႉ မၼ်းတိုၼ်းၽၢၼ်ၼႃႇ၊ ပူၼ်ႉတၢင်းၽၢၼ်၊ တွင်းဝႆႉၶႃႈၼႃႇ၊ ပူၼ်ႉတၢင်းၽၢၼ်။ ပေႃးၽႂ်မီး ၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်း မၢႆၽူင်း 56 65 တႄႉ ပူၼ်ႉတၢင်းၽၢၼ်ယဝ်ႉၼႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈ ၵူၼ်းမီး 56 65 ၼႆႉ မေႃဝူၼ်ႉ မေႃၶိုင်မေႃပွင်၊ မေႃႁဵတ်းမေႃသၢင်ႈ၊ မေႃလၢတ်ႈမေႃၸႃ၊ မေႃႁႃငိုၼ်း၊ မေႃၵဵပ်းငိုၼ်း၊ မေႃပူၵ်းပွင် ၽဝႃႉၸၢတ်ႈပၢၼ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ႁႂ်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင် ၼႃႇ။ ၵႂၢမ်းမၢႆပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်၊ တီႈပွင်ႇပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်၊ ဢထိပ်ႉပႄႇ တီႈပွင်ႇမၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ 66 ၼႃႇ၊ 66 ၼႆႉ မေႃပျေႃႇၼႃႇ၊ ပဵၼ်ၵူၼ်းပျေႃႇ၊ မေႃပျေႃႇ မေႃပျၢၵ်ႈၼႃႇ။ 66 ၼႆႉ မေႃပျေႃႇ မေႃပျၢၵ်ႈ၊ မေႃယုမ်ႉမေႃၶူဝ်၊ မေႃမူၼ်ႈမေႃသိူဝ်းၼႃႇ၊ မေႃမူၼ်ႈမေႃသိူဝ်း၊ တၢင်းၵျေႃႇတၢင်းသိူဝ်း၊ တၢင်းမၢၵ်ႈမီး၊ တၢင်းၵျေႃႇၸႂ်သိူဝ်းၸႂ်။ 66 ၼႆႉၶႃႈ၊ 66 ၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ၵျေႃႇၸႂ်သိူဝ်းၸႂ် မီးငိုၼ်းမီးၶမ်းၼႃႇ၊ ၵျေႃႇၸႂ်သိူဝ်းၸႂ် မီးငိုၼ်းမီးၶမ်း၊ ၸႂ်ၵျေႃႇၸႂ်သိူဝ်း မၢၵ်ႈမီးငိုၼ်းၶမ်း ဢၼ်ၼႃႇ 66 ၼႆႉ။ 2992 ၼႃႇ၊ 2992 ၼႆႉ ၽႂ်လႂ်တူၺ်းၵေႃႈႁၢင်ႈလီ၊ ၽႂ်လႂ်ႁၼ်ၵေႃႈႁၢင်ႈလီၼႃႇ။ ၼၢင်းသႃႇမီႇ မၢင်းသႃႇၼေႃႈ၊ ပိူၼ်ႈဝႃႈ ၵႂၢမ်းတႆးႁဝ်း ပိူၼ်ႈဝႃႈ ၼၢင်းသႃႇမီႇ မၢင်းသႃႇၼေႃႈ။ ၽႂ်လႂ်တူၺ်းၼႆႉ ႁၢင်ႈလီၼႃႇ၊ ပေႃးဝႃႈမီးၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်း 2992 ၼႆႉ ႁၢင်ႈလီမိူၼ်ၼင်ႇမၢင်းသႃႇ၊ ႁၢင်ႈလီမိူၼ်ၼင်ႇၼၢင်းသႃႇမီႇၼႃႇ။ မေႃယဵပ်ႉၶူဝ်း၊ မေႃႁဵတ်းၵၢၼ်ငၢၼ်း၊ ပေႃးပဵၼ်ၵူၼ်းယိင်းၵေႃႈ မေႃႁဵတ်းၽၵ်းဝၢၼ်၊ မေႃႁဵတ်းတၢင်းမူတ်းသႂ်၊ လိူမ်ႈလႆႈမူတ်းသႂ် ၼႂ်းႁိူၼ်းၶႅမ်ႉၼႃႇ၊ လိတ်ႉၶူဝ်းႁႃႉ၊ ထူႁိူၼ်းႁႃႉ၊ ႁဵတ်းၶဝ်ႈႁဵတ်းၽၵ်းႁႃႉ၊ သၵ်ႉၶူဝ်းလွႆးလဵင်းႁႃႉ၊ ၸၵ်ႉၵႃႇၵူႈမဵဝ်း။ ပေႃးၽႂ်မီး 2992 ၼႆႉ ၼၢင်းယိင်းၵေႃႉၼၼ်ႉၼႆႉ ႁဵတ်းၶႅမ်ႉၼႃႇ၊ ႁဵတ်းၵၢၼ်ၼႃႈႁိူၼ်းၶႅမ်ႉ၊ ႁဵတ်းၶႅမ်ႉ၊ မီးပၵ်းပိူင်၊ ႁဵတ်းၵၢၼ်ၼႃႈႁိူၼ်းၵေႃႈၶႅမ်ႉၼႃႇ၊ ႁဵတ်းၽၵ်းၵေႃႈဝၢၼ်ၼႃႇ၊ ႁဵတ်းတၢင်းၵိၼ်ၼႆႉ ဝၢၼ်ၵူႈမဵဝ်းၼႆၶႃႈၼႃႇ၊ ႁဵတ်းတၢင်းၵိၼ်ၼႆႉ ဝၢၼ်ၵူႈမဵဝ်း၊ ၵေႃႈပဵၼ်ဢႃႇႁၢၼ်ၵၢၼ်ၵိၼ်ၼႆႉ တၢင်းၵိၼ်တၢင်းယမ်ႉၼႃႇ၊ ဝၢၼ်ၵူႈမဵဝ်းဢႃႉ။ ပေႃးမီး 2992 ပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ၸိူဝ်းႁဵတ်းလၢၼ်ႉၶဝ်ႈၽၵ်း ၸိူဝ်းႁဵတ်းလၢၼ်ႉၶဝ်ႈၽၵ်းၶၢႆၼႃႇ၊ ဢၼ်တႅမ်ႈဝႆႉဝႃႈ လၢၼ်ႉတၢင်းၵိၼ်တၢင်းယမ်ႉ လၢၼ်ႉၵိၼ်ယမ်ႉ၊ မၢင်တီႈၵေႃႈ လၢၼ်ႉၵိၼ်ယမ်ႉ လႄႈ ၵိၼ်သူတ်ႉ။ ပေႃးမီးၼမ်ႉၵေႃႈ ၵိၼ်သူတ်ႉ၊ ပေႃးမီးၵိၼ်လၢႆလၢႆၵေႃႈ ၵိၼ်ယမ်ႉ၊ တၢင်းၵိၼ်တၢင်းယမ်ႉ လၢၼ်ႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇ လူဝ်ႇမီး 2992။ ပေႃးပိူၼ်ႈမႃးၵိၼ်ၼႆ ပိူၼ်ႈတေဝႃႈ ဢိူဝ်ႈ ဝၢၼ်ဢိူဝ်ႈ၊ ပေႃးပိူၼ်ႈမႃးၵိၼ်ၼႆ ဢိူဝ်ႈ ဝၢၼ်ဢိူဝ်ႈ ၼႃႇ၊ ၽႂ်လႂ်မႃးၵိၼ်ၵေႃႈဝႃႈ ဢိူဝ်ႈ ဝၢၼ်ဢိူဝ်ႈ၊ ၽႂ်လႂ်မႃးၵိၼ် မႃးႁွတ်ႈ မႃးထိုင် လႆႈၸိမ်းၵႂႃႇၵေႃႈ ပိူၼ်ႈတေၵႂႃႇလၢတ်ႈဝႃႈ ဢိူဝ်ႈ လၢၼ်ႉၼႆႉဝၢၼ်ဢိူဝ်ႈ ၼႃႇ။ လၢၼ်ႉၼႆႉဝၢၼ် လႆႈၸိုဝ်ႈသဵင်လီ။ ပေႃးဝႃႈ ၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်း မၢႆၽူင်း 2992 ၼႆႉ မၼ်းမီးထၢတ်ႈ မၼ်းမီးႁႅင်း ႁဵတ်းၽၵ်းဝၢၼ် ႁဵတ်းတၢင်းၵိၼ်ဝၢၼ်၊ ႁဵတ်းသင်ၵေႃႈၶႅမ်ႉ ႁဵတ်းသင်ၵေႃႈမေႃ ႁဵတ်းသင်ၵေႃႈလီၵူႈမဵဝ်း။ ၶႅမ်ႉၵူႈမဵဝ်း ၼႃႇ၊ ႁဵတ်းသင်ၵေႃႈ ပိူၼ်ႈယုၵ်ႉယွင်ႈ ၼႃႇ၊ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ မၼ်းၵေႃႈလီ ၼႃႇ။ ယဵပ်ႉၶူဝ်းၵေႃႈၶႅမ်ႉ ႁဵတ်းမွၵ်ႇႁဵတ်းဝႂ်ၵေႃႈၶႅမ်ႉ ၶႅၵ်ႉမွၵ်ႇၶႅၵ်ႉဝႂ် ၶႅၵ်ႉမွၵ်ႇၶႅၵ်ႉလၢႆးၵေႃႈၶႅမ်ႉ တႅမ်ႈႁၢင်ႈၵေႃႈၶႅမ်ႉ ၼႃႇ၊ တႅမ်ႈလိၵ်ႈၵေႃႈၶႅမ်ႉ၊ ၵႃႈပဵၼ်လၢႆးမိုဝ်း ႁဵတ်းဢွၵ်ႇမႃးၼႆႉ ၶႅမ်ႉၵူႈမဵဝ်း ၶႅမ်ႉၵူႈမဵဝ်း။ ပေႃးမီးၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်း ၸိူဝ်းလၢတ်ႈမႃးမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉ ၽၢႆႇၵႃႉၶၢႆလီ၊ ၽၢႆႇႁႃငိုၼ်းလီ ၼႃႇ၊ လီလွင်ႈၵျေႃႇၸႂ် သိူဝ်းၸႂ် မၢၵ်ႈမီးငိုၼ်းၶမ်း မီးလၢပ်ႈမီးငိုၼ်း ပၢႆးမၢၵ်ႈမီးလီ တၢင်းႁၵ်ႉလီ မေႃဢုပ်ႇမေႃလၢတ်ႈ မေႃၸွမ်းၸႂ်ပိူၼ်ႈ ၼႃႇ၊ ပဵၼ်ၵူၼ်းမီးသတိပိၺ်ႇၺႃႇ ၼႃႇ၊ မၢႆၽူင်းၸိူဝ်းၼႆႉလီၶႃႈ။ ဢၼ်လၢတ်ႈမိူဝ်ႈၼႆႉၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ တွၼ်ႈထီႉသွင်ႁဝ်းၶႃႈ ဢၼ်ပီႈၼွင်ႉထၢမ်မႃးဝႃႈ ပပ်ႉတီႈၶူးမိူင်းလီတႅမ်ႈမႃးၼႆႉ ႁဵတ်းႁိုဝ်တူၺ်း ႁဵတ်းႁိုဝ်သိုဝ်ႉၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်း ဢၼ်မီးတၢင်းလင်ၼၼ်ႉ မီးၼႃႈထီႉ 3 ထီႉ 4 ဢၢၼ်ႇတၢင်းလင်မႃးၶႃႈၼႃႇ။ တူၺ်းၶႃႈလႃႈ၊ မၼ်းၼႄဝႆႉဝႃႈ သုၼ်ႁႂ်ႈမီးတူဝ်လဵဝ်ၵူၺ်း ၼႃႇ၊ သုၼ်ႁႂ်ႈမီးတူဝ်လဵဝ်ၵူၺ်း။ ပေႃးတေႃႇၵႂႃႇသုၼ်တူဝ်လဵဝ်ၵေႃႈ ၶႂ်ႈပဵၼ်သုၼ်သင်ၵေႃႈလႆႈၼႃႇ၊ ၶႂ်ႈပဵၼ်တူဝ်သင်ၵေႃႈလႆႈ၊ သုၼ်ၼႆႉ ႁႂ်ႈမီးတူဝ်လဵဝ်ၵူၺ်း။ ပေႃးတေႃႇၵႂႃႇ ႁႂ်ႈပဵၼ်တူဝ်ၼပ်ႉလၢႆလၢႆ ၼႃႇ။ တူဝ်ၼပ်ႉၼၼ်ႉ ပေႃးမၼ်းမီး 8789 ဢၼ်ၼၼ်ႉပဵၼ်သထေးၼေႃႈ။ 87895 ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈသထေးၼႃႇ။ 87899 ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈသထေးၶႃႈၼေႃႈ ၼႃႇ။ 289 ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈသထေး၊ 8289 ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈသထေး၊ 9289 ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈသထေး။ တီႈဢၼ်တႅမ်ႈဝႆႉၼႃႈထီႉ 3 ၼပ်ႉဢဝ်တၢင်းလင်မႃးၼၼ်ႉၶႃႈ၊ တူၺ်းၵႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ ဝႃႈတေလႆႈသိုဝ်ႉၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ။ ပေႃးၶႂ်ႈဢဝ်သွင်တူဝ်မၼ်းၼၼ်ႉ ၼႃႇ၊ သွင်တူဝ်မၼ်းၼႆႉ ဢယေးယႂ်ႇၼႃႇ၊ သွင်တူဝ်သုတ်း သွင်တူဝ်သုတ်းသုတ်း တၢင်းလင်၊ သွင်တူဝ်တၢင်းၼႃႈ ၼႃႇ၊ ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ဢယေးယႂ်ႇႁႂ်ႈပိူၼ်ႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၵႂၢမ်းၼပ်ႉၼႆႉ ပိူၼ်ႈၼပ်ႉဝႃႈ တူဝ် ၼႃႇ၊ တူဝ်ႁဝ်းၼႆႉၼႃႇ၊ တူဝ် ၼႃႇ၊ လၢပ်ႈ လီ ၼီႈ ႁၵ်ႉ ငိုၼ်း လၢတ်ႈ၊ လၢတ်ႈ ဢၼ်ဝၢင်းပွင်ႇဝႃႈ လွင်ႈလၢတ်ႈၸႃ ၼႃႇ၊ ၽၵ်းတူငိုၼ်း ၽၵ်းတူၶမ်းၼၼ်ႉ သွင်တူဝ်တၢင်းပၢႆမၼ်းၼၼ်ႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉ လူဝ်ႇပဵၼ် 5665 လီႁႂ်ႈပိူၼ်ႈၼႃႇ၊ 5665 ၼႆႉ လီႁႂ်ႈပိူၼ်ႈၼႃႇ၊ 5995 ၵေႃႈလႆႈယူႇၼႃႇ၊ 4554 ၵေႃႈလႆႈယူႇၼႃႇ၊ လႆႈယူႇ။ ဢၼ်တီႈပၢႆမၼ်းၼႃႇ တီႈၶိုၼ်ႈတူၼ်ႈ တူဝ်ႁဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇ၊ တူဝ်ႁဝ်းၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈပဵၼ်တူဝ်တီႈလီလီၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈတူဝ်ႁဝ်းၼႆႉ ပေႃးပိူၼ်ႈတူၺ်းႁဝ်းၼႆႉ တူဝ်ႁဝ်းပဵၼ်တူဝ်ၼပ်ႉသင်ၵေႃႈ ပိူၼ်ႈတူၺ်းႁဝ်းမိူၼ်ၼၼ်ၼႃႇ။ ၶူးမိူင်းလီၸႂ်ႉ 15 ၼႃႇ တူဝ် ၼႃႇ၊ 15 ၸႂ်ႉပဵၼ်တီႈၼမ်ႇပၢတ်ႈတူဝ်။ ပေႃးဝႃႈၸႂ်ႉ 65 56 ၼႆၵေႃႈ ပိူၼ်ႈတူၺ်းႁဝ်းၼႆႉ လီႁၵ်ႉ မီးပိၺ်ႇၺႃႇ ၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈတူဝ်ႁဝ်းၼၼ်ႉၸႂ်ႉ 78 ၼႆၵေႃႈ ပိူၼ်ႈတူၺ်းႁဝ်းၼႆႉ မီးဢမ်ႇၼၢတ်ႈ ပိူၼ်ႈၼပ်ႉထိုဝ်ႁဝ်း ၼႃႇ၊ ပိူၼ်ႈၼပ်ႉထိုဝ်ႁဝ်း ပိူၼ်ႈယူႇသေႁဝ်း။ ပေႃးဝႃႈတူဝ်ႁဝ်းၼၼ်ႉ ၸႂ်ႉ 468 ၼႆၵေႃႈ ၽႂ်ႁၼ်ၵေႃႈ ၶႂ်ႈႁဵတ်းၵေႃႉႁဝ်း ၼႃႇ၊ ၽႂ်ႁၼ်ၵေႃႈ ၶႂ်ႈႁဵတ်းၵေႃႉ ၽႂ်ႁၼ်ၵေႃႈ ၶႂ်ႈဢုပ်ႇ ၼႃႇ၊ ၽႂ်ႁၼ်ၵေႃႈ ၶႂ်ႈလၢတ်ႈတေႃႇ ၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈ 46 64 ၶိုၼ်ႈ တီႈတူဝ်ႁဝ်း ၼႃႇ၊ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈ တီႈပွင်ႇမၼ်း လမ်ႇလွင်ႈလႄႈ သင်ဝႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် ဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ် ပေႃးတေၵႂႃႇသိုဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ထူဝ်းမႃးထၢမ် ၼႃႇ၊ ထူဝ်းမႃးထၢမ်ၶူးမိူင်းလီဝႃႈ ႁဝ်းတေၵႂႃႇသိုဝ်ႉ ၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်း လၢတ်ႈပၼ်ႁဝ်းလူး ႁဝ်းတေသိုဝ်ႉတူဝ်လႂ်ၼႆ။ ပေႃးသူၸဝ်ႈထူဝ်းမႃးထၢမ် ၼႃႇ ၶူးမိူင်းလီၵေႃႈ တေလၢတ်ႈ ႁႂ်ႈသူၸဝ်ႈလႆႈ ၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်း ဢၼ်လီလီ ၼႃႇ။ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃး ဝူင်ႈပူၼ်ႉၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵႂႃႇသိုဝ်ႉတီႈယၢၼ်ႇၵုင်ႇ ၼႃႇ၊ လုၵ်ႉတီႈယၢၼ်ႇၵုင်ႇ ထူဝ်းမႃးၵေႃႈလႆႈ၊ လုၵ်ႉတီႈယၢၼ်ႇၵုင်ႇ သူင်ႇလၢႆးမႃးၵေႃႈလႆႈ ၼႃႇ။ ပေႃးသူင်ႇလၢႆးမႃး တူဝ်လႂ်တေလီ ၼႃႇ ၶႃႈၵေႃႈတေဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉလီ ဢၼ်ၼႆႉဢမ်ႇလီ။ ၶဝ်ၵႂႃႇလိူၵ်ႈတီႈယၢၼ်ႇၵုင်ႇၵမ်းလဵဝ်၊ ၶဝ်ၵႂႃႇလိူၵ်ႈတီႈသုၼ်ၵမ်းလဵဝ်၊ ၶဝ်လူင်းၵႂႃႇတီႈယၢၼ်ႇၵုင်ႇ ထႆႇထၢတ်ႈပုင်ႇသူင်ႇမႃးၼႆ ၶူးမိူင်းလီၵေႃႈ လိူၵ်ႈပၼ် ၶဝ်လႆႈပိူဝ်ႇ ၶဝ်လႆႈၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်း ဢၼ်လီလီဢႃႉ ၼႃႇ၊ လီတႄႉလီဝႃႈ ၼႃႇ။ တီႈယၢၼ်ႇၵုင်ႇမၼ်းမီးယူႇ တီႈလၢၼ်ႉလႂ်ၵေႃႈလႆႈ၊ ပေႃးပဵၼ်လၢၼ်ႉယႂ်ႇ မီးၵူႈတီႈ ၼႃႇ၊ လူဝ်ႇႁႂ်ႈမေႃလိူၵ်ႈတႄႉ။ ပေႃးဝႃႈၵႂႃႇႁွတ်ႈယဝ်ႉ ပေႃးဢမ်ႇမေႃလိူၵ်ႈၵေႃႈ ထူဝ်းမႃးထၢမ်ၶႃႈ၊ 098 ၼႃႇ 098 789 789 3568 ၼႃႇ 3568 ၼႃႇ။ ပိူဝ်ႇထူဝ်း ၶူးမိူင်းလီၶႃႈ ထူဝ်းမႃးထၢမ်လႆႈတႃႇသေႇၶႃႈ 098 789 3568 ၼႃႇ။ ပေႃးသူၸဝ်ႈထူဝ်းမႃးထၢမ် ၶႃႈၵေႃႈတေလၢတ်ႈၵႃႈ ႁႂ်ႈသူၸဝ်ႈလႆႈၸႂ်ႉၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်းဢၼ်လီဢၼ်လီ။ ပေႃးသူၸဝ်ႈၸႂ်ႉၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်းၸႃႉလီၼႃႇ ၽဝၸၢတ်ႈပၢၼ်သူၸဝ်ႈၼႆႉ ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင် ပဵၼ်သထေး မီးငိုၼ်းမီးၶမ်း ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ်ၼႃႇ။ ပေႃးၶႃႈလႆႈတၢင်းႁၵ်ႉလီ လႄႈၵေႃႈၶႃႈလႆႈ ၶႃႈတေလိူၵ်ႈပၼ်တၢင်းႁၵ်ႉ ၼႃႇ ႁႂ်ႈၽူဝ်ႁၵ်ႉ မေးႁၵ်ႉ ႁႂ်ႈၽူဝ်ႁၵ်ႉၵေႃႉလဵဝ် ႁႂ်ႈမေးႁၵ်ႉၵေႃႉလဵဝ် ၼႃႇ ႁႂ်ႈမီးၽူဝ်လဵဝ် မေးလဵဝ် ၼႃႇ ႁႂ်ႈတၢင်းႁၵ်ႉလီ ၼႆၵေႃႈ ၶႃႈတေလိူၵ်ႈပၼ်တၢင်းႁၵ်ႉ ၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈၶႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းထဝ်ႈဝႃႈ ႁႂ်ႈပၢႆးယူႇလီ ၶႅမ်ႉၶႅမ်ႉ ႁႂ်ႈမီးငိုၼ်း ၼႆၵေႃႈ လိူၵ်ႈဢဝ်ပၢႆးယူႇလီၶႅမ်ႉၶႅမ်ႉ လႄႈမီးငိုၼ်း ၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ၶႃႈပဵၼ်သြႃႇဢိူဝ်ႈ ၼႆၵေႃႈ လိူၵ်ႈပၼ်ၽၢႆႇသြႃႇ ႁႂ်ႈသြႃႇၼၼ်ႉမီးၸိုဝ်ႈသဵင်လင် ႁဵတ်းသင်ၵေႃႈဢွင်ႇ ၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ၶႃႈပဵၼ်ၶူးသွၼ်ဢိူဝ်ႈ ၼႆၵေႃႈ လိူၵ်ႈပၼ်ၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်း တႃႇၶူးသွၼ် သွၼ်ပိူၼ်ႈ ႁႂ်ႈပိူၼ်ႈထွမ်ႇ ႁႂ်ႈမီးၸႂ် ႁႂ်ႈႁေႃး ႁႂ်ႈလၢတ်ႈလႆႈၼမ်ၼမ် ၼႃႇ မၢႆၽူင်းတႃႇသြႃႇ တႃႇၶူးသွၼ် ၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်လုၵ်ႈဢွၼ်ႇႁဵၼ်းယူႇ တိုၵ်ႉႁဵၼ်းၼင်သိုဝ်ယူႇ တိုၵ်ႉၶိုၼ်ႈႁူင်းႁဵၼ်းယူႇ တိုၵ်ႉပဵၼ်လွၼ်ႉၵျွင်းယူႇ ၼႃႇ တိုၵ်ႉၶိုၼ်ႈႁူင်းႁဵၼ်းယူႇ ပေႃးတိုၵ်ႉႁဵၼ်းယူႇ ၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းတေလိူၵ်ႈပၼ်ၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်း ဢၼ်တိုၵ်ႉႁဵၼ်း ၵၢၼ်ႁဵၼ်းႁႂ်ႈလီ ႁႂ်ႈတင်ႈၸႂ်ႁဵၼ်း ႁႂ်ႈမီးပိၺ်ႇၺႃႇ ႁႂ်ႈမီးသတိပိၺ်ႇၺႃႇ ႁႂ်ႈသမွင်လီ ၵၢၼ်ႁဵၼ်းၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈၶိုၼ်ႈၵူႈပီၵူႈပီ ႁႂ်ႈဢွင်ႇၵူႈၸၼ်ႉၵူႈၸၼ်ႉ။ ႁဝ်းၶႃႈႁဵတ်းလႆႈၶႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈသွၼ်မႃး ႁဝ်းၶႃႈမေႃမႃး ႁဝ်းၶႃႈႁူႉၵူႈမဵဝ်း ၼႂ်းတူဝ်ၼပ်ႉၼၼ်ႉ ၸႂ်ႉတူဝ်ၼပ်ႉ ပဵၼ်ၶိူင်ႈမိုဝ်း ၸႂ်ႉတူဝ်ၼပ်ႉ ပဵၼ်လၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈ ၸႂ်ႉတူဝ်ၼပ်ႉ ပဵၼ်ႁႅင်း ပဵၼ်ထၢတ်ႈ။ ႁဵတ်းလႆႈၵူႈမဵဝ်းၶႃႈ ၼႃႇ ႁဵတ်းလႆႈၵူႈမဵဝ်း။ သူၸဝ်ႈလူဝ်ႇၸိူင်ႉႁိုဝ် ၵပ်းသိုပ်ႇမႃး ထၢမ်မႃး တွင်ႈထၢမ်မႃး။ ပေႃးသူၸဝ်ႈတေၵႂႃႇသိုဝ်ႉ ၵႂႃႇႁွတ်ႈတီႈလၢၼ်ႉၼၼ်ႉ ၵႂႃႇလိူၵ်ႈႁေ သူၸဝ်ႈၵျိူၵ်ႈၼမ်ႇပၢတ်ႈဢၼ်လႂ် ယဝ်ႉထူဝ်းမႃးထၢမ် တေလႆႈလိူၵ်ႈထုၵ်ႇ။ ပေႃးသူၸဝ်ႈ ပႆႇၵႂႃႇႁွတ်ႈလၢၼ်ႉမၼ်း သူၸဝ်ႈထူဝ်းမႃးထၢမ်လႆႈလႆႈ လႆႈတႅမ်ႈၵႂႃႇယဝ်ႉ ၵမ်းၵႂႃႇလိူၵ်ႈသမ်ႉမၼ်းမီးၼႃႇ။ သူၸဝ်ႈတွင်ႈၵႂႃႇလိူၵ်ႈဢွၼ်တၢင်း ၵႂႃႇလိူၵ်ႈဝႃႈ ၵျိူၵ်ႈဢၼ်ၼႆႉမီးဢိူဝ်ႈ ၼမ်ႇပၢတ်ႈဢၼ်ၼႆႉမီးဢိူဝ်ႈ တူဝ်ၼပ်ႉဢၼ်ၼႆႉမီးဢိူဝ်ႈၼႆ ပေႃးလိူၵ်ႈလႆႈယဝ်ႉၼႆ ထူဝ်းမႃးထၢမ် ၶႃႈတေလၢတ်ႈၼႆဝႃႈ လီႁႃႉ ဢမ်ႇလီ မႅၼ်ႈတင်းၸဝ်ႈႁႃႉ ဢမ်ႇမႅၼ်ႈ ၼႃႇ မႅၼ်ႈတင်းၸဝ်ႈၵဝ်ႇႁႃႉ မႅၼ်ႈၸဝ်ႈၵဝ်ႇႁႃႉ ဢမ်ႇမႅၼ်ႈၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ၼႃႇ။ ၼႃႈၵၢၼ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ တၢင်းလူဝ်ႇၸဝ်ႈၵဝ်ႇ တၢင်းယိူင်းဢၢၼ်းၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ႁႂ်ႈမႅၼ်ႈၵၼ်တင်းၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼၼ်ႉ ၶႃႈတေလိူၵ်ႈပၼ် ၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်း ဢၼ်ပၼ်ဢၵျူဝ်းၸဝ်ႈၵဝ်ႇ မႅၼ်ႈၵပ်းတၢင်းလူဝ်ႇၸဝ်ႈၵဝ်ႇ မႅၼ်ႈၸွမ်းတၢင်းယိူင်းဢၢၼ်းၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼၼ်ႉ ၶႃႈလိူၵ်ႈပၼ်လႆႈၶႃႈ ၼႃႇ။ ၶႃႈယိၼ်းလီ သဵၼ်ႈတၢင်းမဵတ်ႉတႃႇ ပၼ်သူၸဝ်ႈၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ႁူပ်ႉၵၼ်ထႅင်ႈဝၼ်းမႂ်ႇၶႃႈ။ ဝၼ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈၼႆႉ မႂ်ႇသုင်ၵၼ်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။